俺一人で十分だ。 Round 1, fight! 感動三段蹴り。K O! Round 2, fight! KO! Round 3, fight! KO! あなたでは勝てない。 Round 4, fight! KO! 任務 完了。 Round 5, fight! Winner! Choose enemy. Pick out your partner. Come on! Round 1, fight! KO! Round 2, fight! Winner! Choose enemy. Pick out your partner. Come on! Round 1, fight! ノーザンライトボムだ。 やられ。待て、ノーザンライトボムだ。KO! イエイ。 Round 2, fight! KO! Round 3, fight! やめ！ わけない。逃がさない。やめ。 失礼。 決まった、決まった。 決まった、決まった。 KO! ご機嫌ね、フットドゥ。 始めよう。 Round 4, fight! KO! Round 5, fight! Winner! Choose. Pick out your partner. Come on! Round 1, fight! KO! 勝ちやす。 Round 2, fight! 遊び は終わりだ。叫べ、そして死ね。 お際立ちになって。KO! Round 3, fight! 遊びは終わりだ。叫べ、そして死ね。 やった。 やった。死ね。KO! そのまま死ね。 Round 4, fight! 遊びは終わりだ。叫べ、そして死ね。Winner! Choose. Pick out your partner. Come on! Round 1, fight! KO! いい子だ。 Round 2, fight! KO! バイバイ。 Round 3, fight! こ っちだ！こっちだ！こっちだ！ KO! Round 4, fight! こっち だ、こっちだ、 こっちだ。Winner! Pick out your partner. Come on! Round 1, fight! Burn it! KO! Good fight. Round 2, fight! テレポート。プルプルよ。 Round 3, fight! Choose enemy. Pick out your partner. Pick out your partner. Come on! Round 1, fight! Round 2, fight! はじけて。 はじけて。KO! Round 3, fight! KO! Stand up! Round 4, fight! Live wire! Go back! KO! Stand up! Round 5, fight! エリオン。 Live wire! Go back! Ready! Bunny! Winner! Choose enemy. Pick out your partner. Come on! Round 1, fight! いけよら、いけよら。テレポ。